منہ بند اس کلہو اس۔ لکھانٹ کہ مل تینا لمہ نا قاتل مرے۔ مل تینا لمہ نا قاتل مرے۔ لمہ تینا مل ئنا قاتل مفک۔ مل تینا لمہ نا قاتل مرے۔ لمہ تینا مل ئنا قاتل مفک۔ پیداوار بندغی کردار ٹی۔ پیداوار بندغی کردار ٹی، طرہ و دستار ٹی قابل مفک۔ پیداوار بندغی کردار ٹی، طرہ و دستار ٹی قابل مفک۔ غزل سر سے لکھانٹ کہ فکر و سوچ اس بسنو مس۔ فکر و سوچ اس بسنو مس، جہد ہم بسن مریک۔ فکر و سوچ اس بسنو مس، جہد ہم بسن مریک۔ اے ردوکا گل گلاب اس، مہر ئنا خیسن مریک۔ مون لکھانٹ کہ نت شپادا قوم ئنا دا، نت شپادا قوم ئنا نی حق ئنا ہیت ءِ کرک۔ نت شپادا قوم ئنا نی حق ئنا ہیت ءِ کرک۔ رہبری کر، رہبری ٹی سوچ نا بھلن مریک۔ منت وار خواجہ عبدالغفار۔ لکھانٹ کہ بندغ ءِ انسانیت نا ایلمی نا خون کیک۔ بندغ ءِ انسانیت نا ایلمی نا خون کیک۔ رخت اٹ ءِ خیسن انگا گر دتر پیہن مریک۔ کہ بندغ ءِ انسانیت نا ایلمی نا خون کیک۔ رخت اٹ ءِ خیسن انگا گر دتر پیہن مریک۔ لکھانٹ کہ اے پدینہ جوزہ غاتیان انتس جوڑ مس۔ انجم صاحب، اے پدینہ جوزہ غاتیان انتس جوڑ مس۔ است ٹی لارس اگر مس، سینہ اس باسن مریک۔ منت وار انجم صاحب کہ اے پدینہ جوزہ غاتیان انتس جوڑ مس۔ است ٹی لارس اگر مس، سینہ اس باسن مریک۔ گڈیکو بندے کہ ڈونڈ خور اس، ڈونڈ خور اس قوم ئنا ہڈ آتے چونڈنگ ءِ غنی۔ ڈونڈ خور اس قوم ئنا ہڈ آتے چونڈنگ ءِ غنی۔ ہر نزور آ خلکن انگا قوم اتو ہندن مریک۔ ڈونڈ خور اس قوم ئنا ہڈ آتے چونڈنگ ءِ غنی۔ ڈونڈ خور اس قوم ئنا ہڈ آتے چونڈنگ ءِ غنی۔ ہر نزور آ خلکن انگا قوم اتو ہندن مریک۔ فکر و سوچ اس بسنو مس، جہد ہم بسن مریک۔ اے ردوکا گل گلاب ہم مہر ئنا خیسن مریک۔